Bakoki nkama na nzebo nzebo. Bana Kwango. Président Kisimani mwana Popo Kabaka. Président Jansi Maswa, papa na David na Soraya. Père Betty Maswa. Mbote na bampangi na mu nyonso ya Bandundu. Mbote bisika nyonso ya be kele. Émission me kuma kulandama ve kaka na bana Bandundu. Me kuma kulandama na mpangi nyonso ya ke wa Kikongo. Bampangi na mu ya ke na Bas-Congo, bampangi na mu ya ke na Brazzaville, na Kongo ya ngambu, bampangi na mu. Émission Mu zo zola, spécial émission, bampangi na mu ya ke na Angola. Mu songa bantu na nsuka sana nki mu zo tula, buna mu ta tudila beno yina ke kwisa. Bubu ke Kizole, beto me yikama kulanda émission Bwala na beto. Bantu ke bongama na Mangai, na Panu, na Kalo, na Kikwit, na Bandundu ville, na Yuki Onatra. Beno ke mingi. Si bubu mu ke yamba nani, nki disolo beto ta bula? Beto ta bula disolo kaka ya ke tala bwala na beto. Bwala na beto nde Kongo, bwala na beto Bandundu, bwala na beto Kwilu, Kwango, Mai-Ndombe, beto ta bula masolo. Bubu beto ta yamba mbuta na beto mosi, mbuta na beto mosi ya beto me zaba vraiment na émission Bwala na beto. Bantu mingi kadi konso mbala ya luta bangiufula ke kwisa kaka, bangiufula ke kwisa kaka. Konso muntu ke ba ti nsimbi na yandi. Mbuta na beto, évêque Noël Thierry Etama Eloko. Mbuta ke diatisa dibundu ya CNV. Ya mosi muntu ganga yo, ya me tuba déjà mbala mingi. Ya ke zaba nde kana nge ti origine ve, nge na kisika nge katuka ve, mais nge kwenda wapi? Yo yina ya ke simbisa émission Bwala na beto. Mbuta, ata nge ke évêque awa, nge ke mbuta, ke émission ya bana bwala, ebwe nge? Mu ke mbote, Kristo, o nge ba? Mu ke wa kiese, ya ntangu nyonso mu ke zola mu yamba nge na émission Bwala na beto, nge ke hésiter ve. Nki ke tinda nge, nge na ba kwisa na émission Bwala na beto? Bon, kima ya ntete ke, mu ke zola mingi kupesa ntete Nzambi merci na mambu nyonso. Matondo na Nzambi ya zulu ya ke pesa beto ntangu, mpema. Merci na Nzambi ya zulu ya pesa munu leki bonso nge, Kristo. Kima ya ntete ya ke nata munu mingi ke nzala na nge. Matondo mingi. Ebuna nzala ya bwala na beto. Bibliquement parlant, nge ke wa même Mfumu na beto Yezu Kristu ya beto ke sadila, bo ke tuba Jésus-Christ de Nazareth. Jésus de Nazareth. Nazareth ke na zulu ve, yo ke na ntoto. Nazareth ke na ntoto. Ça signifie, c'est vrai, yandi katuka na zulu. Mais Nazareth, Jérusalem awa na Asie. Nge zaba, Israël na Asie. Alors, munu mpi, évêque Thierry Noël Etama, CNV, mais muntu ya Idiofa si. Muntu ya Kwilu, muntu ya Grand Bandundu, Congolais, Africain. Donc, bo na tuba pidina, nge muntu ya wapi? Bwala na bo. Nge wa. En tout cas, exemple me sa mu bien, oui. Christ de Nazareth. Oui. Mu ke sala attention mingi ve, je comprends que de Nazareth, donc ke zina ya bwala na yandi. Oui, oui, c'est significatif. Et puis, kuzwa problème na Muyuda ve. Kana nge me zwa problème na Muyuda, nge me zwa problème na Nzambi. Pourquoi Bayuda? Sambu ke bampangi ya Yezu. Bampangi ya Yezu. Alors c'est fort, hein? C'est très fort. Matondo, évêque. Oui, donc nous sommes attachés aussi na bwala na beto. On peut pas être indifférent. On peut pas. Mais nge ke attaché mingi na bwala. Mu ke tuba mbala mingi, nge ke ti ba école mingi. Yo sala nge nki ntina bantu ke tuba nde évêque ba école ya sala yo, ya ke ba profiter na nima na yo, bo ke ba pesa yandi mbongo, au lieu ya futa bantu, mpila ke tuba nde église CNV faut tambula na lukwikilu ya moyo, mais ti kisalu mpi. Ouais. Mais bo ke ba, nge ke nwana, nge nwana awa. Nge ke nwana, ke nge ke nwana. Parce que faut nge sa ba démarche, nge kwenda, nge me ganga ba école na nge na mayele na nge, na nima bisambu. Mais nge ke didia mbongo ya balongi. Ko, mu ke songa nge, Kristo. Mambu yina ke ntima mbi ya bantu. Ntima mbi, bantu ke ntima mbi. Nge mona bantu mingi Nzambi ke sakumuna bo ve, ke ntima mbi. Conseil ya mu lenda pesa nge, ya mu ke pesa bampangi ya ke wa munu. Kana muntu ntima na yandi ke mbi, même Nzambi ta zola yandi ve. Mais nge mona ntima mbote, quand on dit ntima mbote, ntima mbote ke nki? Nge mona Yezu Kristu. Ya fwana zola kulunsi. Bo ke tuba poto ke poto ve. Kulunsi, c'est significatif. Droit, ligne droite yina ke relation ti Nzambi. Horizontale ke relation ti bampangi. Ah bon? Yo yina nsiku ya Yezu Kristu me pesa beto na bansiku nyonso. Nsiku ya kuluta bansiku nyonso. Nge ta zola Nzambi kuluta nyonso e nge ta zola mpangi na nge bonso nge mosi. C'est ça la loi. Et toute la Bible yo me vanda na kima yina. Kilumbu ya bantu ta comprendre, même bampangi na mu bapoliticiens, bansadi ya Nzambi ya kieleka, bantu nyonso bo comprendre sens ya lufwa ya Yezu na kulunsi, c'est-à-dire aimer Dieu par-dessus tout, aimer son prochain comme soi-même, makambu me bonga. Alors, problème ke nki? Les gens, bon, il faut bantu kuzaba kuféliciter bisalu ya mbote. Tala munu, moi je suis né au village, j'ai commencé la vie là-bas. J'ai passé presque vie na munu, plus de la moitié là-bas. Je viens na Kinshasa quelque temps, mu vutuka, bo nangula munu zulu. Mu vutuka, bantu ke budila munu bayayi. Pourquoi? Ils sont satisfaits. Mais kele ve muntu kana ke zo sala politique na yandi, yandi kusala na nitu na munu. Mais kana ke zo sala na nitu na munu, ke nki? Ba école mu me tula. C'est pas fini, kana mu me bunda, bampangi ya nkaka me sadisa munu na kumécaniser, bankaka me sadisa munu na kuzwa arrêté, nkaka me sadisa munu. Mais ya nkaka mpi lenda sadisa munu na kutunga. Yandi kwisa ti ba ciment, yandi na kwisa, qualité ya éducation na bwala na beto améliorer. C'est tout ce que nous attendons. Yina ba distraction ya bantu ke sola ba voix. Bon, moi je comprends, mais kupesa bo ba voix ke droit na bo, munu ta kwenda ve ti bo na élection. Je leur dis tous les jours. Ba voix beto ke na yo, mais qu'ils fassent des choses ya kele kuconvaincre bampangi na bo na bwala nde bo nata bo na yayi. Mais nge zaba nde président de la République Félix Tshisekedi. Oui. Kutuba nde ya ke kota na kimfumu awa, balongi ta futama, ba école ta vanda mécanisé na 2019, tout ça. Mais na babwala bampangi mingi ke dila, sa na nki me salama diaka? Bon, bampangi ke dila avec sa nge na domaine ya éducation, oui, ngolo, hein? Oui. D'abord, en tout cas, je félicite na ntima na munu ya mvimba, de tout mon cœur. Par rapport à l'éducation, je félicite sans flatter le chef de l'État, son Excellence Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo, na kima ya gratuité ya enseignement et volonté na yandi manifeste na concrétiser idée yina ya chef de l'État prédécesseur na yandi Kabila Kabange kubandaka, gratuité de l'enseignement, ya me rendre yo effectif. Ça, en tout cas, félicitations. Nzambi ya zulu ya pesa yandi mayele, ya pesa yandi ngolo, ya pesa yandi luzingu ya nda. Il a réussi. Malheureusement, sur le plan pratique, bantu mingi ya kele ntima ya imbi ke faciliter yo ve. Kana mu tanga mabanza ya chef de l'État, yo vanda mabanza ya Joseph Kabila, yo vanda mabanza ya Félix, ya ke kucontinuer na vision yina ya yayi. Ils ont la pensée ya kusadisa bwala yayi, ya kusadisa population, ya kubasisa ba parents na kimpika yina ya colonisation. Ti dollar ya ke... Mais malheureusement... Ti dollar ya ke mata konso kilumbu. Mais mu manisa. Mata ntalo. Si ntima mbi ya beto ke tuba. Mais bamfumu ke sa inki, dollar ke mata konso kilumbu? Ntima ya mbi, on va... Ba futa yandi 192 000 francs. Yo vanda 150 $. Ouais. Bubu yo me kuma 100 $. Si ntima ya mbi. Est-ce que yina ke nde bamfumu ke na zola nde population? Mambu ya beto ke tuba, nge ke tuba nde dollar ke mata. Au même moment, bo ke sala inki mutindu? On a parlé nde mfumu ya bwala tuba, balongi nyonso, balongi nyonso bo fweti futama. Ça veut dire que même bayina ke ba privé, ya ke bima bien ve, objectif ke kualléger population kubaka na yayi. Bantu kubaka bisalu, bana kutanga ba classe. Mais aujourd'hui, on complique cela. Awa me kuma l'école ya 2019, ba arrêté ya 2020, bayina ke longa ve, ata arrêté me basika na 2019. Mais école yina ke ya 2019, ntima mbi ya bantu. C'est là où ça ne va pas. Et puis, ata bo ke matisa bima, dollar ke mata, ça c'est aussi conséquence ya bimbefo ya beto ke na yo. Situation sanitaire ya ke bubu. Yo ke kaka ve ke fwaka bantu na yayi ve, mais ba retombées na yo ke na ba aspects mingi. Entre autres, kele économie ya ke en difficulté. Et je crois que là aussi, il fallait ba acteurs politiques ya ke tambula na chef de l'État, bo accompagner yandi effectivement pour que bima nyonso yo kwenda mbote. C'est là. Nge me mona. Mais si on voit seulement covid, on voit seulement ba comprimés. Donc, chef de l'État yi na bantu mbote ve nga? Non, non, mu ke politicien ve wanga ba, nge zo... Na. Mais nge me pesa. Ve, mu ke tuba nde bayina bo kele bantu ya mayele, il est entouré de gens intelligents. Mais c'est vrai que na contexte ya moment, beto rôle na beto ke kuréveiller mabanza na bo. Na kuzaba nde, à part covid, ya beto ke tula bilele na munoko, mais ke ti mbefo ya nkaka, ke ti ennemi ya nkaka, ke na divumu, ke nzala. Mais c'est ça, c'est là où nous disons que on doit tenir compte de tous ces aspects-là. Na kutuba nde beto ke lutter covid, oui, pas seulement aspect ya kupesa bo ba comprimés, mais aussi comment on fait pour que mbongo yo kudévaloriser ve, nki mpila économie, c'est vrai, yo ta basculer, mais au moins, beto vanda na mwa équilibre. Nge tuba makambo ya covid, beto wa nde bana nzo-nkanda ke zo vutuka. Nge ke évêque. Mu ke zaba ve bana Congo ke Congo, kana kima yina me salama. Bon, munu, mu ke catholique. Ouais. Kuzanga misa me mu kusa mu mpasi. Donc, mu nga souci mu, comment mu ke kwenda église? C'est normal que. Yo banda kuluta. Nki nge lusonga chef de l'État? Est-ce que be banganga-Nzambi? Oui. Be me kuma déranger mingi, je sais. Oui. Beto ke peuple chrétien, nge zaba. Ouais, ouais. Mais, be lulomba ve bantu kubanda bisambu ata ndambu ndambu, nki nge lutuba na point na ke tala bisambu ti coronavirus? Creso, mu ke zola kurappeler nge par rapport ya église ya CNV, c'est vrai nge nata mu makambo ya social, makambo ya politique, makambo ya nki, mais je suis mis à part d'abord pour annoncer na peuple de Dieu retour ya Jésus-Christ. C'est ça le message que Dieu m'a donné, conformément na écriture na Matthieu 24 et 25, ya ke pesa beto ba signe ya temps. Mu ke zo songa nge nde, mu ke songa mpi chef de l'État, mfumu na beto, parce que c'est un chrétien. Bimbefo ya beto kele na yo, yo kele kutambula nzila mosi ti ndinga Nzambi. Ke ba signe fort ya temps de la fin. Ke ba signe ya ke nata beto na gouvernement mondial. Nge me mona, il y a des choses inévitables ya ke nata beto na ordre mondial. Moi, je ne suis pas na yayi, j'ai une option, j'ai une position. Je suis un homme de Dieu. Je reste dans ce principe. Et mu ke annoncer bantu nde, be kita, be mata, Yesu Kristu ke kuvutuka. Et ce n'est pas pour longtemps. Par rapport à bimbefo ya kele yayi, Bible ke songa beto parmi ba signe ya ke annoncer kuvutuka ya Yesu Kristu, beto ta mona bimbefo, beto ta mona banzala, beto ta mona ba signe ya temps. Mu mona image, bon, ke babima na beno na internet. J'ai vu par exemple na Niger, na Niamey, hein? Oui. On dit, mpimpa me bwa na 14 heures. Mpimpa me bwa na 14 heures. Il y a beaucoup de signes ya ke songa bantu bo fweti vanda na alerte. Bima yayi na nima babima yayi, ba crise ya maladie ta kuta ba crise ya yayi, nge mona bo ke nata beto Gombe na kukota mwa carte, bilumbu ke kwisa bantu luta ti macaron. Bantu ya mu ke tuba ya ke sérieux bo ke wa munu. Ils savent que numéro 666 me banda kupesama d'une façon ou d'une autre. Nous sommes en train d'aller là-bas. Et un peuple de Dieu, bana ya Nzambi, bo fweti kangula meso. Bo zaba nde kukwisa ya Yesu Kristu me kuma pene-pene. Parce que nous, nous n'allons pas accepter que bo tula mu numéro 666, moi je connais ça, mu ndima yo, mu ndima yo. Ke numéro ya Satana. Ke numéro ya bantu ya kele, ke bonso marque de la bête. Moi, je suis bibliste. Bible yayi, papa mu ke mwana pasteur, mu ke protestant. Mu me yela na famille chrétienne. Mu me tanga ba classe à part, ba classe ya développement. J'ai fait la théologie. J'ai la Bible, je suis pratiquant, je prêche le retour de Jésus. Mais nge zaba nde malongi na beno mbala mingi mpi bantu ya Nzambi, bon, mu ba beno nyonso, kaka kupesa bantu boma. Beto pesa bantu boma ve. Boma. Mono mu ke na boma ve, et puis mwana Nzambi lenda vanda na boma ve. Parce que na Jean 14, verset 1. Bantu si boma. Jean 14, verset 1, Bible ke tuba nde que votre cœur ne se trouble point, que votre cœur ne s'alarme point. Croyez en Dieu, croyez en moi. Il faut que je parte. Yesu tuba il faut ya kwenda yidikila beto kisika. Bwala ngola beto zinga ke ya ntangu, bimbefo bayayi tout ça. Nous devons aller au ciel, demeure na beto ke na zulu. Donc, mu wa tuba nde, par rapport ya maladie, que vous le vouliez ou pas, ça doit arriver. Pourquoi ? Parce que c'est à travers le monde, c'est une pandémie et ça a un sens sur le plan spirituel. Parce que même la science est incapable d'expliquer cela. On dit la Chine a fabriqué tout ça. Ils ont fabriqué avec quelle intelligence ? Avec quelle sagesse ? Et pourquoi ils l'ont fait ? Et seulement maintenant. Comment quelqu'un peut réfléchir ya détruire ba milliers de milliers des âmes ? Avec quelle force ? Qui est derrière ça ? Le diable. Et là, je confirme. Alors, par rapport à notre réalité, le chef de l'État, en prenant par exemple une décision telle que l'église va fermer pour un temps, na éviter propagation ya maladie, moi j'ai dit à l'émission, c'est salutaire. Mais aussi, peut-être, mpila me salama, il y a de quoi kutala. Je veux dire quoi? Nge mona mfumu na beto, il reconnaît, le chef de l'État na beto est chrétien. Il reconnaît que Dieu est au-dessus de toute force, tout pouvoir. La preuve, il a invité les hommes de Dieu. Ya binga bansadi ya Nzambi, ya vukisa bo na stade des Martyrs, bo tuta bisambu sambu na kubika Congo yayi. Nge mona bantu kwa ke fwa? Mais kana ni mano maladie. me kwiza. Mais maladi me kwiza, nge wa bantu ke fwa na Kongo yi kwa. Nani ke sima sima yo? Nzambi ya zulu. Alors, ke yina mpi mu ke bongila na mfumu ya bwala. Ouais, ouais. Mu ke lomba na mfumu ya bwala. Kusonga beto bilumbu mingi nde beno samba ve. Ça, c'est grave. Bayina ke ya kuyela, c'est bien. Bo ta nwana na mabanza. Mais bayina ke faible, asi ya ke zola bo nyonso kuma na Satan. Ce qui n'est pas fermé, kindumba ke fermé ve. Muyibi ke fermé ve. Assassinat ke fermé ve. Prison ke fermé ve. Pourquoi buloko ke fermé ve? Mais église hermétiquement fermée. Alors que église ke kisika ya bantu ke wa ndinga Nzambi. Ce que je peux proposer, par exemple, na mfumu ya bwala, ke nde réunion ya église, au lieu yo vanda, par exemple, 30, 40 personnes, beto lenda kusamba 20 personnes. Par exemple, na parlement kutu bo sa 60. Oui, et beto lenda vanda 20 personnes, na ba disposition. Ya kele nde bakiti ke éloigné, ou 30 personnes, bakiti ke par rapport à distance. Ti ba cache-nez. Na ba cache-nez, et puis avec toutes les dispositions, maboko kuyobisa, ba savon, et puis distance. Et les pasteurs, les évêques, les abbés peuvent organiser ba culte, ba messe na bo. Par exemple, trois, quatre, cinq messes. Pour que kilumbu mosi bana Nzambi kukwenda bien, ils peuvent revoir ba programme na bo na semaine, comme il y a confinement bangiaya. Mais quand on ferme l'église, on ferme la relation avec Dieu, qui a donné le pouvoir à Félix. Le pouvoir ya Félix. Hein? Non, non, non. Pouvoir ya Félix ke na yo, hein, ke Nzambi pesa yandi. Ke Nzambi ya zulu, moi je te dis la vérité. Nge tubaki ke na mingi, hein? Oui, oui, c'est Dieu qui a voulu. Non, non, ça c'est leur problème. Félix. Nge zaba Satana mpi ke ti mayele mingi. Satan ke na mayele mingi, mais ya me luta Nzambi na mayele ve. Il faut pas gloire ya Nzambi kupesa na Satan. Vous voulez donner au diable même ce qu'il n'a pas fait. Kwena beno songa nde Nzambi, Satana muntu sala zulu ti ntoto ti ntangu. Non. Kimfumu na beto bwala bo Congo, bantu ke samba mpimpa ntangu. Président kuvanda, Satana kupesa beto président. Na nki verset? Non. Nge tshisekediste. Non, mu ke ka tshisekediste ve, mu ke biblique. La Bible dit, on ne peut pas résister à l'autorité établie. Je respecte les évêques. Bon, évêque, mu ke yula nge mwa ngiufula fioti. Ouais. Vraiment, ke tala évêque. Oui. Mais pardon, na ntwala nde mu yula nge ngiufula. Ça, makambu ya coronavirus. Avant mu vutukila beno ba ntwala na beno. Be ke sala nki na Bandundu sambu na kuprotéger population? Be ba cas mosi vanda na beto na Kwilu. Na Idiofa, yo me sala, merci. Sala kuna me suka. Non, non. Nki ba précaution beno kubaka pana? Alors, bonso bansadi ya Nzambi, bonso nsadi ya Nzambi, personnellement, mu sala message na télévision et na radio, na Kikwit, na Masi, ya ke ba école kele, ba église kele, na Kikwit ya ba église na beto kele, ba école, na Idiofa. Ba radio, mu pesa message parce qu'on n'a pas eu tout le temps ya kucommuniquer na ba pasteur. Mais mu tuba mpi na ba provinciaux na munu, na ba coordinateur ya ba école, na kusensibiliser bantu na aspect zole. Ya ntete, les gens doivent prier parce qu'il n'y a que Dieu ya lenda katula kimbefu yayi. Zole, na bo respecter ba norme ya mfumu ya bwala, président de la République, me kupesa, et en plus, yina bantu ya santé me lomba beto. Mais aussi, na côté na munu, mu me mona ba collègue na munu, bonso évêque ya Idiofa, j'ai suivi message na yandi, hein, bansadi ya Nzambi mingi mpi me abonder na même sens. Ça, c'est vraiment à féliciter. Et nous avons immédiatement fermé l'église, l'école mpila ya ordre ya mfumu ya bwala pesa beto. À côté de cela, j'ai vu gouverneur ya bwala na beto, ya Kwilu, par exemple, hein, ya kusala ba message na yandi, gouverneur mpi ya Kwango, gouverneur ya Mai-Ndombe, parce que beto na Grand Bandundu, nge mona. Et c'était très bien, ba message ya bo sala et c'est respecté. Et là, je dois aussi féliciter vraiment de tout mon cœur mpangi na nge, mpangi na munu, ye ya mu numéro 9, nani, Mino Kunjala Nzoko. Ça, il a démontré noir sur blanc. Une fois de plus, Minoku me songa nde vraiment ya ke mwana Grand Bandundu. Ba action na yandi, ba réaction na yandi, yo me songa nde vraiment ya ke zola bwala yayi. Et voilà, par exemple, seul cas ya kubasika na Idiofa, na minute éradiqué, et le peuple ke na ngemba na Idiofa. Et puis, ba action mingi mingi ya bo me mener na Kikwit, na Kenge, na Masi, ba bima yina mpi yo ke kitoko. J'ai vu même Maman Nzuzi wa Mbombo. Oui, oui, Oui. Maman Nzuzi wa Mbombo, yandi me ku... Nzambi sakumuna mama yayi. Vraiment, elle a aussi. Me tuba mpi kima ya ke ku aider beto samu maladi yina yo katuka. Donc, ba action ke mingi. Et là aussi, je remercie ba politiciens ya nkaka, ya me travailler, peut-être ya mu ke zaba mpi, ya mu ke zaba ve, mu mona Nkunga Nkaya, Dédé Mupasa, je crois, kusala mpi. Là, en tout cas, félicitations. Ya sala toujours na kukebisa bwala na beto. Donc, beto bo bansadi ya Nzambi, beto ke samba mpimpa ntangu. Bansadi ya Nzambi, on a parlé, et puis, bantu ya Bula Matadi mpi, bo me appuyer. Et là, le Grand Bandundu ke kwenda mbote. Et là, vraiment, je suis très, très content. Nzambi sakumuna bo, yandi pesa vraiment minaku ntima toujours ya kuvanda attentif na kudila ya bwala. Et mu ke pesa conseil na bampangi ya nkaka mpi ba politiciens. Bo vanda attentif, bo minaku, bo ta tuba non, yandi ke minaku, munu ke minaku ve, mu ke tubaka bantu yina ya kele attentif. Peut-être mu me zaba ve. Mais kana mu me zaba nde ya me poser ba acte, je suis intéressé, je vais soutenir. Maman Ntoki Pulu. Ah, mama, par exemple, mama Ntoki Pulu. Guy Mikulu. Guy Mikulu, bo me poser ba acte. Jonathan Bialosuka na Kenge. On doit les remercier, papa. L'étoile filante. Tout à fait. Anatole Kikwa. Voilà. Bo ke mingi, bo ke mingi bampangi na beto ya ke sala bima ya mbote. Voilà. Merci, papa. Bamingi nde mu ke sala. Voilà. Bo ke sala, mu ke zaba ve. Mais je suis vraiment très content. Nzambi sakumuna bantu yina ya be mazina na bo be basonama na bwala. Ntangu élection, bo ke ti mfunu kusumba ba voix ve. Tala mpila ya mbote kusumba ba voix ke yo yayi, être attentif. Mpila minaku ke vanda, yandi ke sumba ba voix ve. Yandi ke, il intervient na ntangu ya population ke ti besoin. Et na ntangu ya ba voix, bantu ke tuba nde non beto pesa ba voix. Merci, évêque. Ke na musadi mosi ya Nzambi ke na kulanda beto na Angola. Mosakoli Santos Sanduku. Oui. Ke mwana beto ya bwala ke vanda na Angola. Ya église Dieu Créateur ya ke na Luanda. Oui. Mu zola mu pesa yandi mbote. Papa Santos Sanduku ya église Dieu Créateur ya Luanda. Me pesa nge mbote kisika nge na kulanda. Nzambi sakumuna yandi. Évêque yandi ke tuba yo yina, comme nge landa mu mingi, ngindu me kwisa nde mu pesa nge mbote, mpila nge me sa mu singi nde nge na kulanda mu. Merci beaucoup. Bana Nzambi, disa bo malongi ya kitoko kuna na... Bo ke mingi, mu ke zaba bo ke mingi na Angola. Oui. Évêque. Oui. Nge zaba évêque Mukuna? Mu ke zaba yandi. Yandi ke évêque bonso nge, me tanga ka José Moko, yandi mpi ke évêque. Oui, ke mpangi na munu, ke nsadi ya Nzambi. Mu ke zola ve beto kota na mudindu ya makambu yina. Oui. Mais mpila bo me kanga yandi, ti comportement na yandi ya bo me kangila yandi, yo ke sala nge nki bonso évêque? Nge nata mu na makambu ya nkaka. Nge kubenda mu makambu ya nkaka. Ve, ke actualité. Beto kwisa. Évêque Pascal Mukuna ya ACK. Bon. Évêque Thierry Noël Etama ya CNV. Oui. Dénominateur commun, beno nyonso basadi ya Nzambi, beno nyonso ba évêque. Nge ke zabaka Ejiba Yamapia, Mukuna nge ke zaba yandi? Ve, mu ke zaba évêque Ejiba, évêque Ejiba Yamapia, mu ke pesa yandi mbote mingi, je le respecte. Yina bantu, na collège ya bantu atula munu maboko, évêque Ejiba ke na kati. Évêque Mukuna mu ke zaba yandi mpi bo nsadi ya Nzambi, que je dois respecter. Que je dois respecter, que je respecte beaucoup. Nge me mona. Mais par rapport ya question ya nge poser munu, je crois que je ne peux pas kutuba en bien ou en mal. Parce que c'est un homme de Dieu que je respecte. Je ne sais pas nki inspiration ya Nzambi me pesa yandi par rapport à bima ya yandi ke tuba to ya yandi ke sala. Mais peut-être ce que je peux dire ke na ba aspect zole. Aspect ya ntete ke mpila kukanga yandi. Quand on dit un évêque, c'est pas n'importe qui, c'est un grand monsieur. Bo lenda kanga yandi bonso nsusu ve. Na bwala na beto difficulté yina mu ke mona yo mingi. Nge mona immédiatement invitation, pa, pa, yandi na Makala. C'est là où je suis pas vraiment d'accord na mpila ya kukangila yandi. Nge me mona. Peut-être yo kele, yo ke vrai, yo ke inki mutindu, mais je ne pense pas que fuite na yandi ke ya craindre, yandi ta tina kwenda wapi? Parce que yandi ti ba église, yandi me sala babima. Donc, procédure, peut-être. Alors, mais mu mpi ke juriste ve, kima mu ke réclamer ntete ke mwa ba immunité yina ya nsadi ya Nzambi, bonso serviteur de Dieu. Mais par rapport à ce qu'il déclare, ça n'engage que lui. Mu ke zola ve mu kota na yo na muzindo. Kima mu ke zaba. Ce qu'il déclare, ce qu'il fait aussi. Oui, oui, c'est par rapport à munu ke nde, Kabila, c'est un grand monsieur na bwala yayi, que je respecte, que nous devons respecter. Bo me kangana na Kabila ve. Mu ke tuba kima, mu ke zo tuba quand même, mu ke zo. Sa mu me yula nge makambu, bo me kangana na Kabila. Ve, mu ke zo kwenda na yayi. Mu ke zo kwenda, bika munu. Kabila, c'est un grand monsieur na bwala yayi. Nge me mona? Et puis, Félix Tshisekedi, c'est un grand monsieur na bwala yayi. Moi, je suis pas d'accord na bantu nyonso ya ke zola kutisser mwa ba bima Kabila Tshisekedi. Sa bo kabwana. Yina point de vue na munu. J'aime voir ces gens ensemble. Mu mpi ke zola kana mbasi Tshisekedi me katuka, chef de l'État ya nkaka ke kuyika, bo vanda toujours ensemble. Munu ke vanda na kiese ve na kuwa nde chef de l'État na beto après exil, après yayi, bo me fwa yandi, ou bien ya me kwenda exil. Ça, c'est bête, les Blancs se moquent de nous. Pourquoi? Beno ke ti expérience ve. Même na beto bo beto babwala ke ti bambuta ve, yo ke vanda bazoba. Mbuta kele yina me sala déjà kima na ntwala na nge. Donc moi, je suis content que bubu yayi beto vanda na Kabila, Joseph Kabila Kabange, bubu beto ke na Tshisekedi Antoine, mbasi diaka na mbasi mbasi, muntu ya nkaka me kota, bo yina nyonso bo kele. Kana yina me muna ya ke fwa va ya fwa nsonga yandi binsweki ya nkaka kele. Fayulu ta kota. Oui, c'est normal, ke Congolais, ke mwana bwala. Kana ya me kota mfumu ya bwala na beto, beto ta bula maboko. Mu songa nge mu ke vanda opposition ve. Ça va, mu zolaka muntu. Oui, kana ya me kota, beto ta bula maboko. Muntu ta vanda na kiese d'ailleurs, nge zaba nde. Nge zaba. Donc, muntu ta vanda na kiese ya kuluta. Muntu ta vanda na kiese. Évêque Thierry Noël Etama de Bandundu, comme Jésus-Christ de Nazareth. Oui, mais non, mais c'est Jésus-Christ de Nazareth. Oui. Yo yina nge kwisa mingi na émission bwana, avec tu vois, makambo Bandundu. Sa nge ke évêque Thierry Noël Etama de Bandundu. Ve, kade Bandundu. Kitoko. Ve origine, ti nge bu ya yo. Oui, mu muntu ya Kwilu. Bandundu. Grand Bandundu. Mbote mingi na évêque Kiziamina. Oui. Mbote na bwala. Oui, oui. Ya ke évêque. Ah, ya ke évangéliste. Évangéliste. Mbuta me pesa nge mbote. Ya mpi ke mpangi na nge. Me pesa mbuta. Mbuta be kwisa mpi. Be bikaka kaka mosi évêque de Bandundu. Be bikaka bana Bandundu. Mbuta na be Denis Lessie. Oui. Mbuta na beto Mai-Ndombe. Me pesa nge mpi mbote mingi. Me vila ve frère Patrice Ngoy Musoko. Musoko. Ke mbuta na beto. Ya sambasana munu, hein? C'est vrai. Ntangu mu va belaka. Frère Patrice, hein? Frère Patrice, na ntangu ya mu bela, parmi bantu ya kusamba samu na munu. Ya kumona nde muntu yayi ke nsadi ya Nzambi ya nene. Patrice Ngoy Musoko na kati. Matondo mingi na bampangi yina kulanda émission Bwala na beto. Beto na kukwe malembe malembe na nsuka. Be me wa évêque Thierry, na makambo ke tala mpangi na mu kuna. Kima me sepela ve ti yo, ke mpila bo me kanga nsadi ya Nzambi, bonso muntu abo ka mwende a ta tina, a ta kwenda wapi, bo me kanga ni ntinu ntinu. Yo me sepelisa ni ve, mais ya me tuba mpi nde, beto tosa bamfumu ya bwala, yo vanda Félix, ya ke pana, ke Nzambi kutula yandi, Kabila mpi ya me va pa me katuka, sa nyonso yina ta sala ni bwala na beto kukwenda ntwala. Évêque Thierry Noël Etama. Oui. Église ya CNV. Ba école ya CNV. Oui. Agriculture ya CNV. Oui. Nge banza nki sa na yo na 5 ans, 10 ans ke kwisa? Beto ta kuta évêque Etama nki muntu na kati ya ba école? Bon, vision na munu, ntete, ke ntete par rapport ya église. Par rapport ya église, dans 5 ans, vision na beto kele église ya CNV kuvanda présent, présente plutôt à travers toutes les provinces ya RDC. Ba église na beto. Yina ya ntete. Et puis ya zole, kele par rapport ya ba école na beto. Par rapport ya ba école, beto ti ba objectif zole. Ya ntete, ku améliorer qualité ya éducation, formation na ba établissement scolaire nyonso ya CNV. Comme gouvernement me pesa beto mbongo, ya me futa balongi na beto, beto ke bunda kutunga mbote mbote ba classe na beto, beto ke bunda kuyidika qualité ya éducation, qualité ya ba professeur, qualité ya bayayi na beto. Donc, d'ici 5 ans, beto ke sosa beto baka kuvanda parmi ba top niveau ya éducation. Makambo ya tricherie, yo ke ngolo, bo kanga meso ve. On doit pas dire même bampangi ya catholique bo kusa ve. Moi, j'ai été formé na ba école catholique. Mais kana nge kwenda nge yula na là-bas, bo ta songa nge nde, Etama va yiba ve na classe. Je suis allé, mu manisa protestant na Balaka, je n'ai pas triché. Je suis allé à l'université, mu va yiba ve. Mais bubu yayi na ba école na beto nyonso, y a la corruption. Je me bats pour qu'il y ait zéro, zéro corruption. Na ba inspecteur, na ba professeur, na ba nani, bo zaba nde na CNV kima yina yo ke vandaka ve. Et bana kupesa ba résultat ya kieleka. Vision na mu ke yina sa na ba école. Par rapport à l'agriculture, je voudrais vraiment me battre. Comme ba église na mu mingi ke na mabwala, je voudrais me battre samu na sécurité alimentaire. Beto ke mona coronavirus, coronavirus. Mais ngwa maladi ya ke fwa bantu na bwala na beto mpi si ke nzala. Coronavirus me fwa bantu bonso yayi ve. Bo nzala ve. Bo nzala ve. Je ne sais pas, bamfumu na beto kana bo lenda tula munu mpi appui. Mais, hein, grand problème, j'ai des stratégies. Mu nde, nge tuba ba nzala na babwala na beto, yo pia mu mwa mpasi, mu zola mu yula nge ngiuvula mosi. Ouais. Mu vanda na bwala mosi Ntamikiem. Ouais. Bo ke lamba luku ti manioko sa nzila kele ve, muntu ya ke sumba manioko kele ve. Oui. Ke banzila ou bien ke nzala? Sa manioko kele pa. Non, non. Nge mona nzila si yo yina beto nyonso yina ke kwa na yayi. Manioko lenda vanda na babwala. Nge me mona. Mais bo ta dia yo ti nki? Kuna mfinda me mana bima mingi, na masa bambisi kele ve. Bo ke dia manioko ti nki? E coin ya ke ti manioko, coin ya nkaka ke na manioko ve, asi coin ya ni nswe, manioko kele. Ah, ke bwala na beto manioko kele pa. Hein? Loso kele. Loso si. Nge wani bamuna ke dia loso. Ah. Bon. Matondo, hein? Ndinga na ya nsuka. Donc, ndinga na mu ya nsuka ke yayi. Mono, problème na munu kele beto lala meso ve, beto ladisa meso ve. Problème na beto kele nde mu ke lomba na bamfumu ya bwala. Hein? Bilumbu yayi mu ke lomba bayina lenda wa munu, banda na chef de l'État na beto. Kana ngemba kele ve na bwala, même Nzambi beto ta samba yandi mbote ve. Mu ke lomba na bamfumu ya bwala, ya kele na pouvoir, ya kele na opposition. Bilumbu yayi bo bika ntete ba position na bo. Bo vanda uni sambu mbeni mosi ya ke katula bo na pouvoir kele. Kele maladi, kele nzala, ke misère ya peuple. Bo vanda uni. Bo vanda uni, bo réfléchir ntete na kukula mbeni na beto ya ke nzala, ya ke maladi yayi coronavirus. Bisambu na munu kele nde bo pesa beto nzila beto lomba Nzambi, beto samba Nzambi. E mu ke binga bakristu nyonso ya CNV en particulier, bana ya Nzambi en général, bantu nyonso na ntoto ya mvimba, bo vanda distrait ve. Kukwisa ya Yezu Kristu ke pene-pene. Bubu nkento ya muntu ke dia ve, bakala ya muntu kele ve, kana be ke nzo mosi yo nkena nge. Ya me basika, beto ta kuzaba retour na nima. Nki, kimpumbulu me lutana. Bisakasaka me lutana. Masonga yo kele ve, ke kaka na Congo ve, ke bidimbu ya nsuka ya ntoto. Nous sommes à la fin. Nyonso ya beto ke mwanina yayi, bankaka ya ke zola bo bikala na gouvernement ya antichrist, bo ta bikala. Mais les enfants de Dieu, enlèvement yo kele. Le peuple de Dieu doivent s'éveiller. Ils doivent prier. Tala Satan me réussir na kukanga ba église. Be vanda distrait, be samba ve. Mais ya me kanga bantima na beto ve. Ya me kanga ve baminoko na beto, na beto tuba Nzambi kuwa. Konso nani kisika kele, ya yibuka kukwisa ya Yezu Kristo. Émission me kuma na nsuka. Kukwisa Yezu Kristo. Mva singa souhaiter joyeux anniversaire na Mama Adèle. Ah, nkena munu, merci. Munu lezila yo ve. En tout cas, merci, Krizo. Merci. Mu ke zola nge mambu yina. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire à ma très précieuse épouse, Adèle Katuma. Etama. Etama. Matondo mingi. Et joyeux anniversaire na mwana na munu mpi Thierry Lebon. Ya yandi mpi me vanda ka Amazon. Matondo mingi na bampangi nyonso me landa émission Bwala na beto. Mu tuba nde mingi mingi na Luanda, Docteur Arnold. Docteur Arnold ti Mama Marie. Docteur Arnold ke secrétaire ya association mosi ke kuna, IDIC, hein? Nge tuba direct, nge me tuba kima ve. Mu me ti beto ta bula masolo ya direct jour ya nkaka. Mu me pesa be mbote na Angola, Mama Marie na Docteur Arnold. Bo twende mu ke pesaka ba Mama Jolie ya mambote, ba Dede Mupasa. Yo na bubu mu pesa bambuta na beto nkaka ke na twani, mu ke piaka ba politiciens. Ndom nge pesa ve. Oh, Constant Ndom. Oui. Yina dikunzi. Ke muntu, ka ke na muntu ya kuvila ve na esprit ka nge to Bandundu. Ke dikunzi ya Idiofa. Ba Constant. Yandi ke zaba munu mbote, mbuta muntu. Mais mu ke zaba ya. Kwenye kuma na nsuka efek. Mbote mingi na mbuta na beto Bienvenu Kamba ya Apocalypse 22. Ouais. Mbote mingi na mbuta Pierre Kasonga, ke mbuta na beto ke avocat, ya ke na Canada. Oui. Me pesa nge mbote. Me vila nani? Docteur Nicolas Ndukute, me pesa nge mbote, ke mbuta na beto ya bwala, ye nduku na mu, Serge Kumi Yongo na nkento na mu mambu. Joyeux anniversaire diaka na Mama Adèle. Etama. Azande, mama mu ke zola nge mingi. Vandaka buna. Nzambi kuyika nge ya mingi. Nge tuba na télévision, sike na meso ya bantu. Matondo mingi na Maître Chan, ya me vanda kuna na nima, ya me sala nde mu kota na banzo na beno katu kubula na kielo. Matondo mingi na Benjamin Luyeye, ke bantu ya ke sala nde émission Bwala na beto kutambula konso kilumbu. Bampangi kulanda beto na Angola. Mbuta Sanduku, me vutukila nge diaka Santos, Église Dieu Créateur ya Luanda. Mu mosi me vanda na ntwala micro, mpangi na beno Krizo Ilapi Yongabar, ya bilumbu nyonso, ya bizole nyonso. Mwana Bandundu ya kieleka, ya me yamba évêque Thierry Noël Etama, ya ke zola nde président de la République kupesa nswa bo kangula ba église, ata bantu 12 kusamba, ba misa ou ba culte kuvanda ata ya na kilumbu. Ta vanda sa na kupesa Nzambi lukumu. Ya me tuba mpe mingi. Évêque, pardon, émission me suka. Pardon, Benjamin, pardon. Évêque, bantu ke binga mu mingi, ole bo binga nge mosi. Pesa kaka numéro na nge ntswalu, pardon. Numéro na munu ya téléphone. Mu ke évêque Thierry Noël Etama Eloko, fondateur mpi représentant légal ya église de CNV. Numéro na munu ya téléphone ke 081 026 94 00. 081 026 94 00. Yina numéro na munu, mpimpa ntangu, mu ta yamba nge, mu ta samba sambu na nge, mu ta sadisa nge. Émission me suka, be bikala mbote. Nzambi ya sakumuna nge Krizo, ya sakumuna radio RTGA, ti bamfumu na yo ya ke yamba beto konso kilumbu. Papa Ogi Nkama.